Jetzt hallo mitenanner. I be grad mit dem Hond spaziere un die Bäum do hanne, die hän mich jetzt grad an e Witzle erinnert. Un zwar gat's in dem Witzle um e kleins Schildkrötle. Die kleine Schildkröt klettert den Baum nauf, ganz mühsam, mit ihre vier kleine Füßle, bis se mol obe isch, auf'm oberschte Ascht. Staht se na auf ihre Hinterfüßle, breitet ihre Armle aus un dann springt se ab un batsch, kommt se unne an. Schildkrötle unverdrosse, geht zurück zum Baum, klettert wieder nauf, ganz mühsam, auf der oberste Ast, steht wieder na auf seine zwei Füßle, breitet die Arme aus, springt los, buh, patsch, liegt wieder unne. Des Schildkrötle probiert es fünfmol. Des Schildkrötle probiert es 10-mol, 15-mol. Auf'm Nachbarbaum, da hocke zwei Vegel un gucke dere Sach die ganze Zeit zu. Da sagt der eine Vogel zum anderen Vogel: „Du Schatz, ich glaub, jetzt ist der richtige Zeitpunkt, dass mer'm saget, dass er adoptiert ist.“